Ani bumu la Dhaneswar Bathari, ani bupha ni bumu la Joraidao Bathari, amai ni bumu la Naisringdi Bathari. Ang hajaiba la Hasora jini Riam Bathari nolai hajaiba. Ode nana ha Thumphreng ha amai abitu jalangbani Langpha jaoloba. Ode phuriba la Thumphreng ha nang phuriba. Ode matric pass abo Thumphreng High School nang jaba. Maithai la 76, 1976, ode yaona Diphu College ha phurihi. Oraha 79 ha sakri maithai da council ha dangba. Ojahi Diphu council ha 1992 sosi dangkha. Ode yaona North Cachar Autonomous Council ni Thanasa mutual transfer khlailalaihi Diphu niphrang 92 ha Haflong Council ha join jabaikha. Ode ani basa bisik gatham jadu. Satu magin, ode bisik saosi. Ode yang 2016 ni 30 May banai ha retire jaba. High school ha dongba ha, jing summer vacation na drama phunumani khlaihi jing rehearsal khlailai re. Ode summer vacation ni sgang function jare. Bo bere niphrang ning ang mane ule natok, drama, sama ule aba masi khari re dong, odehe rajabbai bela, iti Hindi gan, Assamese gan buthu rajabbai re, ode especially jingla nulai ha dong ero se, odebani hathao to hadi ami sebra khma thangba ha, hadi ha jirkhao jirkhao rajab re, ode jang yaona la bo rajabba basila, anla phaidu phaidu jaha. Ode jang yaona college life ha thaisi thang na gan rebbaikha. Odehe 1977, 78, ubrena ang All India Radio Silchar ha maithai ginde ang mane radio program bo khlaihi phaiba. Ode yaona 82 la noh jaha, thikhabo 88, 89 ha Diphu dongba ha jing Hills Cine Association thi da masi association khada da, Assamese film masi slamba, Pahari Koina. Ora ang assistant production manager ni khusi bo dangba, ode ora kasa khusi acting khlaimani ang mana chance pang mai badu. Ode jang sgang lambo kasa khusi rajabbai re stage ha. To thin nala rajabi ha. Thikhabo ser bele ba rajabthai rep ma sani lang rep du. Ode jang era ang baini rajabthai rep dada riyaba. Album bo baigokha, asma bo baigokha. Ode jang bokhe garda dabo. Yang hapta sia masila thairili rep du. Bo thairili buthu hapta gaphrong, Haflong Khurang ha baigo phalong du. Bokhe garibo, ang dini susi laisi grangtham khaikhokha. Ibla 2011 ha ano project thibani yaonang, ang masi laisi repba. Puja ha ningkhe waisohi. Ibjaha 2014 ha ang masi comics laisi repba. Puja ha Rijampha. Ibu khebo subung buthu hamsin hamjaokha. Ibla 2018 ha ani kobita ni bojom, mane kobita, poem collection. Bo masi ang laisi khaikhoba, ang jang ani lugu Sri Koilan Daolagupu, bo laisi ni bumu jaha Sari Lama. Ode jang duha susibo, ang duha susila laisi grang bagori buka, ode jang Durga Puja ni sgang ha, alun bu thairili ni laisi khaikhoma baohi, ang khaha bisar khlaihi dong. Ani hobby la, magazine phurima. Ode damba suba bo ang idin keyboard pemenang la supin bo damre. Ode abu gibin tas mlauba, keyboard mlauba ulia bede, ade isi mane nangjuya. Ande bo art ni side ande anda dong lo bisi. Talent la bede thima tu bo ang ibu thaireli rebani khlaihi ang ane award riyabala Dimasa Sahitya Sabha niphrang ane reward rikha. Ode masila Dimasa Youth Forum na sma mana phrang bo ane reward and mane certificate riba. La, ani nadi talent dong kri, bula bula, raji lo sama. Ani favorite dish. Tindakhna thausai abala, phanthau jang miya, ode go laisu, bokhe khari songma, ode he go naphlam khe jagap sapenba. Traditional kedela, tin dakhna especially masainjirao ni grao thinang. Bu student organization jathing ba gibini organization ni jathing bu festival lala ridi mala gainlaidu. Ode jang ri dabo bo badalaidu do badalai bede. Tubu hathai ma thangba ha go prabai ma ba thangba la ridi ma gain belo khom jaha malan rikhe gain daukha. Ar masi hala, dini dakhna ni jalairao miyabu jathing, mosem bu jathing, Dimasa je modern song butu slamdu, ba western music bangdo dada, anda use khlai belai jajaodu. Datla ang nale bu All India Radio Haflong ni Dimasa forum khnadu. Ode jang, hamsi western khe mane langlaya dada, Indian classical ha, Indian musical instrument butu khe use khlai khala ang la hamdao nang ode bodu. Ode he tin dakhna ni jalairao khe ang hamsi thima mijing dukho. Mobile. Mobile la hamban glese mane yawai manangba. Ode jang phrongha baija bajang ning WhatsApp, jen Facebook, bukje khuli dadu. WhatsApp khuli nang ba Facebook khuli nang thikhala, urla hamba khobor la masi mainang niya. Odebani phrongha sibung thudada baija bahala, mind fresh jadada dong, atma bo fresh jai dong. Odebani buha hamba bone mane hamba bu jini brain jathing ba jini atma ni sma jathing ba bukhe research khlaima nangdu. Ode jang butu mobile yawai ba khe hamban glesi yawai, hamya yaba kete, yawai mane yadu. Ibo thaola sasi mane singer oba angke thiphe yaba nangbo ibo thaola rephai yakho. Tubu Padma Bathari angke jathai repma sandada dengdu do deng bade tu ang rephai yakho. Grang grao, jingha Johor Bodo dongba, bonsi stage performance bo khlaiba khlaibala. Thikbo buha dini dakhna lai, hamsi modern instrument, musical instrument khe use khlaiya. Jing Diphu dongba bo, jini lugurao, Phanibhusan Haflongbar, Manju Hasnu, jini bo group dongba, jini bo bani stage ha performance khlaikha. Jing bo ha Indian instrument khe yawai dada ning, uli rock tok buthu khe dopha re dada, mujang sisi khlaihi jing rajab rajab kha, training bo ani lugu Phanibhusan Haflongbar, bula cassette bo bani khaikho kha, CD bo khaikho kha. Ode jang, tin dakhnani je stage show nubala, ekdom rock jase. Ode jang difference la jalaidu. Ode jang jing khrorao la, tin dakhnan bo Dimasa jalairao, buthu stage show khlaiba, bo rock, mane western music khe use khlaibla, jing khrorao la hamjaya. Teu tin dakhnani na, nagamla la bela hamjaola naidu. Bela boys no bo khrorao dongnaiba. Ode jang Black Wish la Indian musical instrument khe yawai khala hamdao thi ang labo. Anbo basain dongba. Ode jang Madai ni bo jurma dongba. Odebani ang sgang haning gedema Newton Langthasa ang singbasa nadi khlaimane khlaiba thiba. Ani talks khe recording khlaima thiba, bu thiba, je dini susi ha Dimasa na bisle talented dongba, ba singer, writer buthu dongba, buthu preserve khlailangma thidu, ebo hamba khusi se, ode jang tu Baslo derek wagra gongrik, jing jana thi thangla thikhabo, ebo khe ang jitha thi nangbo hi ang baola. Angla Dimasa jahi hajaiba. Ode jang Dimasa ni culture khe ang hamsin hamjaodu. Ar masi jaha ang gamangyaba. Tu Bharat Natyam thila ba Satriya Nritya thila, ba gibin gibin dance buthula, nritya buthula, guru saosi dongre. Bo guru, bo Kathak jathing, asol jathing, bo nuknang se mujhe, mane, mayaram mayasan jabo slingre. To jin Dimasa ni muri thai khe sere khakhuba, bo khe saosi thiphrang phiya, sere berile riba, saosi thiphrang phiya. Odebani, ebo masi angla Dimasa ni baithai, luthai, buthu hila angla naidada, hamsin gamang.